Latsõ ilmel tasakeste ummi asju aieva, vanõmpite närvi puhkust ummetegi saieva. A nu vaevalt juvva jõuti edimene kohvitsilk, joba koskil kiäki rüükse nigu kassi küüdsin tsirk. Püha taivas, miä nüüt valla, s'oo ei lupa kuiki hääd. Jan lei minno vasta põske, hoidse Kati käega pääd. A ta minno hiussist kisse. Jan iks umma õigust ai. Pagan võtas! Ütel imä. Peris vihassest tä sai. Ti kül kõrralikud olla õkva sukugi saa ei. Käü üts tapelus päiv otsa, no määne parm teid jälki sei? Mängsemi ju koto, nuudsas Kati, likõ ku iiskann. Ma sääl mängun olli imä, a no esä, tuu oll Jan.